Shvngbe kaq pamvrá shongshing we peme namchang ri, vhǿm nø mvngushi we tvrà yv̀ng kvmnøt tvrà nvng tungking laya nø kadø seng ma wa we tvrà nvng seng nø namchang ri svng zvmaqcè dvshvp yúng we tvrà vle. Vsvng dvsi vrv́m yv́ng nø vpǿ tang we vnvp we tungking laya rì vle wa we svng nøngmaq yv́ng nunshi. Vsvng tiq gø gal we rvtø̀ taq tungking laya taq kèní gal nø té tang we rvtø̀ yv́ng gø tungking laya vdùng yv́ng té tang we tvrà vl mé svng gø nøngmaq yv́ng nunshi. Nøngmaq vsvmré gal we rvtø̀ taq ang kaq bø̀ng kadø zilv́m í ma wa we svng nøngmaq peme namchang rì angrì angrvp rì nø wedø dvdvm nø bø̀ng zíò tvrà rì gø vnvp we tungking laya í we svng nøngmaq yv́ng nunshi. Shanshe karu yv́ng gø tilup si shupe Yohan galv́m rvtø̀ yv́ng, ang gal we rvtø̀ yv́ng gø Yohan wa we bø̀ng tø̄lv́m dvpvt wedø Juda vsvng rìò tungking laya taq kèní zíò lòng svng gø nøngmaq yv́ng nunshi. Vrá nø vkangpe Yesu galv́m wa we rvtø̀ taq íní gø muqlang dvzarì Emmanuel Yesu wa we bø̀ng tø̄ nø zíò lòng svng gø nøngmaq tungking laya taq kèní yv́ng nunshi we shanshe karu yv́ng yv́ng nunshi we tvrà vle. Nøngmaq am we aq we tvrà rì, tiq gø nvng tiq gø vhøm we tvrà rì, shø̀n we ka rì, cúnshì we tvrà rì angpv́npv́n yv́ng gø vdè pv̀n dvcì vdè pv̀n dvcì tungking laya taq kèní cúnshì we tvrà rì kaq nøngmaq yv́ng nunshì we tvrà íe. Wervt nø vsvng dvcì vrv́m vrv́m yv́ng cvndøng rà we tungking laya rì nvng vgvm rà we tvrà rì gø vl we svng nøngmaq yv́ng nunshì we tvrà íe. Vdèò angpè angmè rì vkup vkvng rì svng vpø̄ we tungking laya rì gø vsvng dvcì yv́ng vl we svng nøngmaq yv́ng nunshìe. Kashvbúng nø Miwà vsvng rì nø angmaqò vkup vkvng rì angpè angmè rì kaq wedø vpø̄ò tvrà angmaq tungking yv́ng vle. Nøngmaq vzv̀ng kv́mshì we angcíngcè shvni mv-í we rvtø̀ yv́ng gø wedø vrá í we tungking laya rì gvzà vl we svng nøngmaq yv́ng nunshì we tvrà íe. Mabúng we nvt rì svng wedø noqò tvrà rì vpø̄ò tvrà rì gø vle. Vrá nø cìgùng rì, tì rì, tìnung rì, shøngtøng rì angpv́npv̀n kaq nøngmaq vpø̄ we tvrà rì gø nøngmaq mvshǿl taq kèní gø yv́ng nunshì we tvrà íe. Angrì angrvp wa we tvrà téwa nønggø̀n zaqe, angrì angrvp shúngshìe, angrì angrvp kaq wedø vpø̄ we tvrà rì gø vle yv́ng we rvtø̀ yv́ng nøngmaq gvzà yv́ng nunshì we tvrà vle. Vrá nø vdè pv̀n dvcì vdùng yv́ng gø rvwàng dvcì cèrìò tungking laya taq kèní nøngmaqí láng we dvrèrì angpv́npv̀n vl we svng gø nøngmaq yv́ng nunshìe. Vrá nø nøngmaq wa we chø̀m rì gø tungking laya taq kèní yv́ng nunshì we tvrà rì gø vle. Vle yv́ng we rvtø̀ yv́ng vpuq rìò chø̀m nø téwa dvgá rì nvng mabúng wedø wedø waò chø̀m rì gø vle. Vrá nø nøngmaq ang vnvm vchvng rì í we cv̀mrìò chø̀mrì angmaq chø̀m wa we rvtø̀ taq gø angmaq tungking laya taq kèní vbúng dø waò chø̀mrì gø ang yv́ng nunshì we tvrà rì v̄le. Wervtnø tungking laya angpv́npv̀n nø vdè pv̀n vsvng vdùng yv́ng vpǿ tvng we vnvp tvng we tvrà rì v̄l dø tiqdvchá cv̀n døng rà we tvrà rì gø gvzà v̄l we svng nøngmaq yv́ng nunshì we tvrà íe. Shànshér kàru kaq nøngmaq tiqkvt rá yv̀ng we rvtø̀ taq Yesu vkàngpè nø Juda vsvng rìò tungking laya taq kèní ang nø gv̄l ò nø Juda vsvng rìò tungking laya kaq ang nø cv̀n døng we té tvng we vháng we tvrà gø nøngmaq yv́ng nunshì we tvrà íe. Yesu kaq bø̀ng zíò tvrà rì, vyebya líjé mìnggv̀là rì, wa lónò tvrà rì, vrá nø nøngø̀m tìngnu kaq di we ap we tvrà rì, Juda vsvng rìò bóy rì svng di we tvrà rì angpv́npv̀n nø Yesu vkàngpè gø shànshér kàru taq kèní gø tungking laya vdùng yv́ng ang nø vpǿ vpǿ tvng dø cúnshì we tvrà rì kaq vkàngpè gvray gø tungking laya rì kaq vpǿ tvng dø lá ngò to tvrà rì gø nøngmaq jø̀mlè gà yv́ng gø nøngmaq yv́ng nunshì we tvrà íe. Vrá nø Yesu vkàngpè nø ang nø vyv́ngcè íe wa nø shø̀n ò lòng gø Juda vsvng rì nø angmaq nø vyv́ng rì nø shvrøngshú bv̀nlì wa ò rvtø̀ vyv́ng vrv́m yv́ng angmaqí wedø lá ngò tvrà rì íe. Wemé svng yà ngò nø Yesu vkàngpè gø vyv́ngcè rvgaq mvrà kaq chutlv́m vyv́ngcè íe, gvray angcè íe wa nø ang vdè shvngøt ò dvta nò lòng svng gø nøngmaq shànshér kàru rì taq kèní gø yv́ng nunshì. Vrá nø Yesu vkàngpè gvray dvbùshv̀ng mòngkà rì dvsha ngò rvtø̀ taq kàshvbúng rì lá ngò rvtø̀ taq ínìgø Juda vsvng rì angmaqí cé ngò tvrà rì we tungking laya vsvng angpv́npv̀n taq kèní cé ngò tvrà rì kaq lá ngò nø kàshvbúng angpv́npv̀n wvngzarì kaq vsvng dvciq kaq wedø mungkà nvng shvbung nø shvngøt o lòng svng nø ma jumlvka yvng yvngnunshì we tvrà íe. Wervtnø Yesu nø Mati lèka 5 dø 17 cì kèní 18 cì yvng kadø wamá wa nø, ngà nø dvrá nvng kadø toshú kàrurì svng catlv́m shvmv́nglv́m rvt didaqí mèlv́nshà ni, ngà nø catlv́m døngdv̀ngà we mèí, werì dvgø̀mlv́m rvt døngdv̀ngà, ngàí namaq svng kadøng v̄l nìni, muqlàng rvgaq vlev́m nø dvrá lòng taq v̄l rì, shvngbe kø̀mgø̀m dvhø̀m daqò høqshaq, dvrá lòng taqò kàru angteq tiqchv̀ng gø, ang mvkweq tiq lòngcè gø, mamvng wa nø Yesuí wedø shvngøt o lòng svng nø ma jumlvka yvng shànshér kàru yvng yvngnunshì we tvrà íe. Wervtnø vkàngpè Yesu ang vdè nø tungkìng laqyà kaq shvmv́ngò, shvyǿmò tvràrì tiqhv́ncè gø mvvl dø tiqshá, wedø shvmv́nglv́m shvyǿmlv́m dvpvt wa we bv̀nlì gø vkàngpè yvng mvvl, vkàngpè Yesuí mvwàò lòng svng nø ma yvngnunshì we tvrà íe. Téwa vnvp dø, téwa kø̀mgø̀m dø wàò lòng svng nø ma jumlvka yvng yvngnunshì we tvrà íe. Wervtnø tungkìng laqyà vsvng dvciq tiqmè yvng v̄l we tungkìng laqyà rì nø nøngmaq nø kadø í we vsvng dvciq rì í ma wa we svng dvta nò lòng íe. Zòngmàng rì gø angmaqó wutsùng rì kaq yà ngò rì taqkèní yarì nø zòngmàng rì íe wa we svng nø ma shvlunshì, vrá nø pyenlarì gø angmaqó bvlaqrì gwa we tvràrì kaq yà ngò nø yarì nø pyenlarì íe wa we svng nø ma yvngnunshì we tvrà íe. Vsvng dvciq tiqmè yvng vdèí v́m we aq we tvràrì, nøngmaq cúnshì we tvràrì, nøngmaq wa we bv̀nlìrì, nøngmaqí shø̀n we kàrì, nøngmaq wa we bvlaqrì, nøngmaq gaq we vgaqrì, wa we chø̀m wa we tvràrì angpv̄npv̀n taqkèní yarì nø kadø í we vsvng dvciq rì í ma wa we svng nø ma yvngnunshì we tvrà, shvlunshì we tvrà, dvtan we tvrà í we svng gø nø ma dvdv̀mnunshì, vrá nø India mungdàn vsvng rì í gø gvlaq India vsvng rì í nìgø angmaqí v́m we aq we tvràrì, angmaq gwa we bvlaqrì, angmaqí wa we tvràrì kaq yà ngò nø yarì nø kadø í we vsvng rì í ma wa we svng nø ma shvlunshì we tvrà v̄le. Wervtnø tung laqyà kaq nø kadvgvp gø shvmv́nglv́m tvrà màvl, téwa vnvp dø kø̀mgø̀m dø shvsønglv́m tvrà wa v̄le wa we svng pèmè nv̀mchv̀ngrì svng dvshat myøng we tvrà íe. Mèpvng gø yalòng nvng seng nø dvshatlv́m tvrà v̄le, tashìlv́m wàí shvngbe kàwang